Kĩsionĩ kya Kapteni, kĩlio mbunge kya Turkana ya ĩũlũ, vala ene nthĩ ala mathamĩte kwoo na kũlika kĩsionĩ kĩĩ kumya ũkayũ woo ĩtina wa indo syoo kũiwa nĩ ing'ei sya indo kyumwa kĩvĩtu. Wote ni watu ambao wamehamishwa kutoka sehemu mbalimbali. Wako hapa si kama ati wako kwao. They are here just because they have been displaced. There is a village called Okwara, a village called Nauyeregai, Kaputir. Watu wamefukuzwa. Sasa wameamua kuja kurundikana hapa kwa sababu hapa ni barabara tu. Hata wengine huenda hata hawatalala hapa leo, watahama na magari waende. Mzee Andrew Napelint nĩ ũmwe katĩ wa ala makũnĩkĩte nĩ ũng'ei ũũ. Kĩĩ nĩ kĩtuu kya indo syake ĩtina wa ing'ei syĩ na mavuti kũvika kĩsionĩ kĩĩ. Ilikuwa imechukuliwa tena mbuzi Kaptiri. Wiki hii, jana Jumatano, ikachukuliwa tena mbuzi ya hapa Amairoi. Na wale walichukua mbuzi wako na bunduki tatu na watu karibu watu sita. Ĩtu ya kĩmako na kĩvuvuano nĩtumĩtw'e ekali aa ala mekwatasya indo syoo kwa kwĩtethya kũthama na kũmbanĩa vaa. Mũyumbe wa kĩlio mbunge kĩĩ aenda silikalĩ yose mĩio mbai ya kaũ ĩla yĩthĩĩte ĩitũmĩka nĩ ing'ei ii sya indo. Ni bunduki gani inaua watu kila siku, kila siku, kila siku, kila siku? Inaua watu hapo Turkana, inaua watu Marakwet. Kĩĩ kya Turkana ya ĩũlũ kĩthĩĩte na mũuo kwa ĩvinda ya myaka ĩna mĩvĩtu, ĩndĩ kwambĩĩa mwaka ũũ wambĩĩa, ũng'ei wa indo naw'o wambĩĩa. Enjoy amani kwa miaka karibu mitano tangu 2014, baada ya Mheshimiwa Lomeni kuingilia. Lakini mimi sijui ni nini imekuja juzi tulipoanza kuingia kwa mambo ya Komanda wa polisi kauntinĩ nini ya Turkana ya ĩũlũ, Robert Kibuch, ayasya maovisaa ma mũuo ma kaunti ya Pokot ya ũmĩlonĩ wa sua na Turkana nĩmakwatanĩte kũmina thĩna wa ũng'ei wa indo. Kama mifugo ya watu yako inachukuliwa kila wakati, una amani gani? Uongozi hiyo itakuwa na haki gani? Uongozi hiyo itakuwa na faida gani kama watu yako wanapoteza maisha kila wakati, wanaishi Mesha Kimanzi, ngĩlipotea Chen TV kuma Kaptil ila